مےٚ وَنان چِلَے کلان۔ 40 دۄہن کرٕ بہٕ راج کٔشیٖرِ منٛز۔ گۄڈٕ ترٛاوو یِمن چھاپہٕ۔ مےٚ وَنان چِلَے کلان، یِمو کٔر میون بدنام، ناو میون۔ یِم چھا تِلہٕ کنگٕنۍ کران؟ ترٛاوَکھ نہٕ کینٛہہ، وُنل تہِ أنۍمَکھ سۭتۍ۔ آز کیٛاہ سا گوٚو پَنُن لیٹ؟ شامُت گوٚو نا؟ مٔمی تہِ چھِ خبر کَتہِ۔ مٔمی! آو! ہے بھائی، نیرے، مےٚ گٔے لیٹ، ہے۔ ادا گوٚبرا نیر، مگر اکھ کتھ ونے۔ وَنہِ؟ ہے پھیرن یوٗتاہ لٲگِتھ۔ ہے، تۄہہِ ژٔلِو نہٕ یہِ زٕہٕنۍ یہِ پرٛون یہِ عادت، ہے۔ ہے گوٚبرا، ہے تۭر چھی نا، اورٕ کیٛاہ گٔے ژےٚ چِلَے کلانہ چھےٚ؟ گۄڈے لوٚگ مےٚ 5 بجے، ژٕ چھُکھ وَنان پھیرن نیر، تَتھ چھِ گانٛد اَنٕنۍ سٲرسٕے۔ بھائی نیرے، مےٚ گٔے لیٹ۔ ہے، ژےٚ کیٛاہ سا گٔے؟ ہے، ژٕ کُس؟ ہے؟ مےٚ وَنان چِلَے کلان۔ ہے، ژٕ چھُکھ کیٛاہ نٔوٕے دٔلیٖلہ کَران؟ کوٚت گژھکھ؟ بَجہِ ماجہِ ہُنٛد چھُکھا، بَجہِ ماجہِ ہُنٛد؟ کوٚت گژھکھ؟ اَکھ قدم دِمَے نہٕ ہِلنہٕ، اَکھ قدم گژھکھ نہٕ اورٕ۔ ہے، ژٕ ہسا کَرَکھ ذرا شامَس پَلَس، ژٕ ما کَرَکھ پَلَس؟ اگر ژٕ مےٚ تھپھ لاگکھ، مےٚ دِیہِ لگت۔ مےٚ وَنان چِلَے کلان۔ ہے، ژٕ ہسا چھُکھ ڈِسکو کَران، چِلَے کلان ہسا چھِ روٗح پَنٕنۍ۔ مےٚ وَنان چِلَے کلان۔ ہے، ترٛاو سا جاے، ترٛاو سا جاے، مےٚ ہسا چھُنہٕ چِلَے کلان۔ ہے، مےٚ ہسا چھُنہٕ مونمُت، ترٛاو سا ژٕ مےٚ جاے۔ اوے چِلَے کلان، پھیرن روٚستُے کوٚت چھُکھ لَمان؟ ہے، ژٕ، مےٚ چھُ باسان ژٕ چھُکھ گٮ۪وان۔ ہے، مےٚ چھُ باسان ژٕ چھُکھ گٮ۪وان۔ ترٛاو جاے، ترٛاو وۄنۍ نٮ۪بر۔ ٹھنڈٕ تٔتی سان، بس بَلو مالیا کَتھ۔ نیٚبرٕ رٹھ، نیٚبرٕ میادس لاگے شُشُر، لاگے شُشُر۔ ہے، ژٕ ترٛاو مےٚ جاے، وٕچھ مےٚ تَگے نیرُن، ژٕ وٕچھ مےٚ تَگے نیرُن۔ او گوٚمُت ہے پاگل۔ چِلَے کَلان، چِلَے کَلان۔ بھائی، ینگ چھُس ژےٚ، بہٕ زنگ دِمے ییٚتی ہیٚرِ۔ چِلَے کَلان۔ آنٹ دِمے نہٕ، ہے، ییٚتہِ تہِ چھُ آنٹ دِمے نہٕ نیرنہٕ، آنٹ تہِ دِمے نہٕ نیرنہٕ، آنٹ۔ ییٚتہِ تہِ چھُ۔ اے، مےٚ وَنان چِلَے کَلان، آنٹ دِمے نہٕ نیرنہٕ، آنٹ۔ وٕچھ، خۄدایا، کۭژ تۭر۔ آنٹ دِمے نہٕ نیرنہٕ، آنٹ دِمے نہٕ۔ ہے، ژٕ پٔزۍ پٲٹھۍ چِلَے کَلان۔ دَفعہ دَفعہ گژھ ییٚتہِ، کَتھ تارنس لٲگِتھ ژےٚ۔ خۄدایا، کُس چھُ چِلَے کلان، آنٹ دِمے نہٕ نیرنہٕ، آنٹ۔ بلایا، خبر کیٛاہ یہِ چھُ بلایا آسان۔ بَس یہِ چھُ۔ خبر کُس بَنہِ سورُے۔ وۄنۍ ہے، ژےٚ کَتہِ ووٚنُتھَس بہٕ وٲلِتھ؟ کیٛازِ اوس نہٕ پَتہٕ؟ ہے، توٚتُے یِمَے۔ ہے، یِمَن 40 دۄہَن ہیٚژِن مےٚ ناوٕے۔ ژےٚ چھے پَتہٕ چِلَے کلان چھُ آنٛگنَس منٛز بِہِتھ، بہٕ لوٚگُس تاونَس۔ اَدٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرو، أسۍ درٛاے گَرِ۔ ہے بلاے، ہے پھیرٕ، ژےٚ کَتہِ ووٚنُتھَس بہٕ وٲلِتھ؟ بَس چھے گَرِ شیٚنٛگِتھ موٗج ہے تۭرِ سۭتۍ۔ ژےٚ چھے کَلہٕ کَران کٲم۔ اَدٕ موٗجی، مطلب سارے چھِ۔ بیٚہہ خۄدایَس حوالہٕ۔ مےٚ کٔرۍزِ یِمَن 40 دۄہَن فونٕے، بہٕ مَرِ حالَس۔ وۄنۍ بوز یوکُن۔ کیٛاہ وَن جلدی؟ ہے، بہٕ حظ یِمہٕ جوٗن جُلایَس منٛز۔ تیٖتِس کالَس کٔرۍ زِ مےٚ فونٕے، خاص کر یِمَن 40 دۄہَن۔ اَدٕ بیٚہہ ربَس حوالہٕ، ہٮ۪سا تھٲیزِ پانَس ترٛٲوِتھ۔ بابا، وٕچھِو، وٕچھِو۔ اَے، یہِ ووٚن مےٚ، کیٛاہ جانوَر کہِ گٔیی؟ وٕچھِو، وٕچھِو، ہے، وٕچھ، نیران چھُ مَل ہَکھرا۔ ژٕ کیٛاہ وٕچھان؟ دَتٕرۍ بیول چانہِ خٲطرٕ۔ تَلہٕ اَکھ نٕے کَتھ پھَکہٕ گانٛد آسہِ یِوان۔ مَل سۭتۍ آسہِ لیٚبِر کھوٚتمُت۔ ہے، ژےٚ پانَے چھُ گوٚمُت بابا۔ ہے، مَل سۭتۍ آسہِ لیٚبِر، ژٕ وٕچھ، پھۄہَر کیٛاہ چھِ مَلَس گٔمٕژ، گَردَنۍ مَل، نَمَن مَل، نَکوارٮ۪ن مَل۔ ہے، ترٛوو پھَکھ، یہِ کۭژاہ چھِ اَسہِ؟ ترٛوو کُلٮ۪ن پاہ۔ ہے، پاہ گٔیا، گٔیا راہ، خۄدایَن مےٚ کٔر نا یا راہ۔ تَلہٕ ہا، وۄتھ ژٕ، ژےٚ نِمہٕ بہٕ سرٛان کَرنہِ۔ بہٕ کَرناو ژٕ سرٛان۔ تۭر، تۭر۔ ہے، وۄتھ۔ ہے، ژٕ بوز وٕنیُک تام۔ ہے، پَکھ، پَکھ، ژٕ نِمہٕ بہٕ سرٛان کَرنہِ۔ ژٕ کَرناو بہٕ سرٛان۔ کتھ بوز، کتھ بوز، گۄڈٕ بوز کتھ میٲنۍ۔ ژےٚ چھی سرٛان کرُن، ژےٚ چھی دعوتس یُن مےٚ سۭتۍ۔ کیٛاہ چھِ یُن؟ دعوتس یُن مےٚ سۭتۍ۔ ژٕ کر سرٛان۔ پگاہ ترٛوو مےٚ سرٛان، مےٚ بجہِ رٮ۪تھ ژورے چھِ۔ ہے، یہِ چھِ گژھان زلال۔ ژٕ چھُکھ نٮ۪بر ہٮ۪کان نیٖرتھٕے وتہِ، گانٛد آسہِ یِوان۔ ژٕ چھُکھ راتس آسان مےٚ نِش شِنگِتھ، پھکہٕ گانٛد چھِ یِوان، بستر تام گوٚومُت۔ اَدٕ بہٕ کر پنٕنۍ یٔژ ژٕ، مےٚ نہٕ پنٕنۍ پنٕنۍ زٲلۍ۔ بہٕ چھُس ژےٚ دروازٕ پٮ۪ٹھ رٲچھ۔ بہٕ چھُس ژےٚ رٲچھ۔ او بابا! ہو، کیٛاہ چھُے جان مرگا؟ او یارا، چھُنہٕ آب یار۔ ہے، آب چھُنہٕ، ہے، کینٛہہ نہ چھُنہٕ پرواے، کر ژٕ سرٛان، مگر آز تہِ کرناوَتھ ژٕ بہٕ سرٛان۔ او یارا، چھُنہٕ آب، وۄنۍ کِتھ کٔنۍ کرٕ سرٛان؟ لوٚگمُت چھا، لوٚگمُت نلکہٕ؟ اَتھ آسہِ درٛاٹھ گوٚمُت، ژٕ آسَکھ خبر کیٛاہ گوٚمُت۔ رُک 1 مِنٹ، بہٕ اَنَے آب، ہوٚتُے ژےٚ گرم آب، مہ ہیٚے ٹینشن، ژٕ ہا کرناوَتھ بہٕ سرٛان۔ ہے، ژٕ روٗدُکھ شہمت۔ آ، رُک، بہٕ اَنَے ژےٚ۔ جانمرگ چھِ وَنان، بہٕ کَرَے نہٕ سرٛان کینٛہہ۔ ہے، ہتا ژےٚ کَرَے بہٕ سرٛان۔ ہے، جانمرگا، کھُلا دروازٕ، رَٹھ آب، اَن مےٚ جِگرا۔ رَٹھ، کَر سرٛان۔ بہٕ چھُس ییٚتی پرٛاران، ہا؟ پرٛار، پرٛار، پرٛار۔ سرٛان کٔرِتھ نیرِ نٮ۪بر۔ اَدٕ، اَدٕ۔ کَر دروازٕ لاک۔ آہا، بابا، بابا، بس۔ بابا۔ مول چھی ژےٚ یژھان مارُن، أڑۍ دِوٲنِس سرٛان کرنَس۔ اے، ژٕ کُس یِوان؟ مےٚ وَنان چِلَے کلان۔ اے، ژٕ کُس یِوان؟ چِلَے کلان، ژٕ وَن۔ وٕچھ، آبَس کیٛاہ کَرے؟ اے، بابا۔ وٕچھ کیٛاہ، وٕچھ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یَتھ سا کیُتھ ژےٚ، ژٕ کیٛازِ پَتھ پَتھ پَکان؟ اگر ژٕ نٮ۪بر درٛاکھ، ییٚمہِ کھۄتہٕ بَتر کَرَے، اگر ژٕ نٮ۪بر درٛاکھ۔ بہٕ نیرٕ نٮ۪بر، بہٕ نیرٕ نٮ۪بر۔ بَس، میٛٲنۍ گُزٲرِش چھِ یِتُے، جوانَن چھُس بہٕ وَنان، نٮ۪بر مہٕ نیٖرِو۔ بہٕ نیرٕ نٮ۪بر۔ أنٛدرٕے بِہِو، أنٛدرٕے ٹِپ ٹاپ پٲٹھۍ، نیٖرِو کِہیٖنۍ۔ ییٚمہِ کھۄتہٕ بَتر کَرَے یَتھ وَنان تُلہٕ گوٚبُر۔ بہٕ نیرٕ۔ مےٚ وَنان چِلَے کَلان۔ بہٕ نیرٕ، ژَلَے۔ مےٚ وَنان چِلَے کَلان۔ ژَلو کیٛاہ؟ تہِ چھِ خطرناک نٮ۪بر تہِ کھٔژ۔ شُنٛگو۔ ہا؟ اے، یورٕ چھُنہٕ پَتہٕ، اے، یورٕ چھُنہٕ پَتہٕ، پَتہٕ اوس مےٚ وَنان چِلَے کَلان۔ اے، وٕنکیٚنَس چِلَے کَلان وَنان مےٚ۔ ژٕ پوشَکھ نہٕ مےٚ۔ ژٕ مۄکلیٛاکھ قَصَے۔ ژٕ ساس کانٛگرِ، کانٛگرِ کٔژ چھَتھ تٔپِتھ؟ اے، ژٕ وٕچھ، مےٚ چھِ کٔژ چھَتھ تٔپِتھ؟ چِلَے کَلان پروٗف، چِلَے کَلان پروٗف بَنیوس بہٕ۔ کٔژ چھَتھ تٔپِتھ؟ ترٛےٚ کانٛگرِ۔ اگر مےٚ چیٚلہِ، ترٛےٚ کانٛگرِ۔ کانٛگرٮ۪ن تہِ لاگَے شُشُر۔ ترٛےٚ کانٛگرِ۔ کانٛگرٮ۪ن کیٛاہ، شِکمَس لاگَے شُشُر۔ 1000 کانٛگرِ اگر تَپَکھ، توتہِ چھُس نہٕ بہٕ مانان۔ اے، وَتھ سا وٕچھ، اے، وٕچھ یہِ کٔژ تام دۄہ، وَتھ ژٕ، وَتھ ژٕ، وٕچھ یہِ کٔژ تام دۄہ۔ 40 دۄہ گٔے کمپلیٖٹ۔ چِلَے کَلان۔ 40 دۄہ گٔے کمپلیٖٹ۔ اے، دَپان گژھ، دَپان گژھ۔ کانٛگرِ تَپَکھ۔ اے، دَپان گژھ، اے۔ اے، یار مےٚ نے۔ ہاے، تقصیٖر، تقصیٖر۔ اے، بیٚیہِ اَکھ ہَتھ ژٕ، بیٚیہِ اَکھ ہَتھ۔ اے، وٕنیُک تام چھُ کَتھ شیٖرتھٕے۔ ہاے، ہاے، ہاے۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، یِم کانٛگرِ کوٚت ٲسۍ غٲب گٔمژٕ؟ ژےٚ ما تَتہِ منٛز کانٛگرِ؟ اے، آ، چلے گژھان، پانَس وٲرۍ آ۔ ووت، اے، وٕچھ یہِ ترٛےٚ کانٛگرِ، اَکھ، زٕ۔ تَتہِ ما یہِ بدل دوٗر؟ تقصیٖر، تقصیٖر۔ اے، اَکھ کَتھا وَنے بہٕ۔ گاوا مَیہِ ؤبِس پٮ۪ٹھ گانَس منٛز۔ اے، یَتھ ژٕ تہِ مَر تہٕ مےٚ کیٛاہ، وَنے ژےٚ نا ژۄے چھُے کانٛگرِ؟ احساسٕے۔ اے، مےٚ کوٚر ژےٚ راتہٕ پٮ۪ٹھ شرارت، مےٚ کَرنومُت ژٕ سرٛان، ہے، مےٚ تُلۍ ژےٚ پَتہٕ سفرات کَمہِ موٗجوٗب؟ بہٕ اوسُس چون۔ ہے، اَتھ پَتہٕ۔ وَن سا وَن۔ بہٕ نا چھُسے نہٕ واللہ کران پننہِ موٗجوٗب۔ بہٕ چھُس دَپان، ژٕ گژھکھ ٹھیٖک روزُن۔ گۄڈٕ چھے ترٛےٚ ترٛےٚ کانٛگرِ تَتھ منٛز۔ گاو مَے ؤبِس پٮ۪ٹھ پھاکَے۔ اَہنہٕ، یہِ چھِ کانٛگٕر صحتَس خٲطرٕ مُضِر۔ یہِ چھِ خوٗن ژَہان، یہِ چھِ أچھَن گاش کران کَم۔ وَن، ہے، وَن۔ جان گٔیے، اگر أسۍ کٲشِرۍ بٲتَل کَرہاو استعمال، آبہٕ بٲتَل۔ یہِ کانٛگٕر ہا چھِ نارٕ تٔتۍ کران، یِمَن نارٕ تٔتۍ نا پَتہٕ نوسُر چھُ بَنان جِگر میٛانہِ۔ اے، رَٹھ بابا، بہٕ نہ تَمہِ کَمَر، ژٕ کیٛازِ چھُکھ پوٚز وَنان؟ ہے، ترٛاو، ترٛاو گوٚبُر میون۔ اَدا اَکھ کانٛگٕر تَپ، یہِ تہِ آسہِ تَپان کَمسٕے کالَس۔ یا کَری خوٗن ختم، ہے، یا چھِ شُکران تَپھ۔ آے۔ وَتھ، وَتھ گوٚبرا، وَتھ۔ وَتھ، وَتھ گوٚبرا، وَتھ۔ پَتہٕ ترٛاو أمِس گاے، گاے ترٛاو گاسہٕ لوٚب، بیٚیہِ ہاوُس ترٛیش۔ وَتھ، وَتھ، وَتھ۔ یا چھِ کانٛگٕر شِکَس، وَتھ تھوٚد، وَتھ۔ وَتھ گوٚبُر، وَتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اَسہِ چھِ پوٗرٕ اُمید سانٮ۪ن فینَن، یِم تہِ سون یہِ ویٖڈیو وٕچھان چھِ، تِمَن آسہِ یہِ ویٖڈیو واریاہ پَسنٛد آمُت۔ پَسنٛد یِنَس سۭتۍ سۭتۍ چھُس بہٕ یَژھان تۄہہِ اَکھ گُزٲرِش کَرٕنۍ، سون یہِ ویٖڈیو یہِ ٲسِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیَر کَران، تِکیٛازِ اَسہِ چھِ تُہٕنٛدِ سَپوٹٕچ واریاہ ضروٗرت۔ تَمہِ مٔزیٖد سون ویٖڈیو شِیَر کٔرِو، لایِک کٔرِو، کمٮ۪نٛٹ تہِ کٔرۍزیو، سبسکرایب تہِ کٔرۍزیو۔ سبسکرایبس سۭتۍ سۭتۍ یُس لَرِ بیل آیکن آسان چھُ، عام چھِ سٲلِم وَنان، "اَسہِ چھُنہٕ تُہُنٛد ویٖڈیو یِوان کِہیٖنۍ۔" بیل آیکن ٲسِو ضروٗری دَباوان، سُہ ٲسِو آلَس پٮ۪ٹھ تھاوان، تۄہہِ یِیو ساروِیو برٛونٛہہ سانہِ ویٖڈیوچ نوٹفِکیشن۔ تیٚلہِ بِہِو ربَس حوالہٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔